Menurut ikam, Ivi itu sadang lah? Sadang, boleh liwar pada sadangnya gitu. Oh, sadang. Tapi menurut Ivi, ikam ini sadang lah seninya. Mertua laporkan menantu gara-gara alat kelamin terlalu besar. Tak sadar, wanita yang dinikahinya ternyata laki-laki. Mai. Itu di mana tuh? Terima kasih sudah klik video ini. Dukung terus channel ini dengan cara subscribe. Ingat, subscribe ya. Kok diam? Subscribe dong. Dan nyalakan loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video selanjutnya. Oke, selamat menonton. Empat, tiga, dua, satu. Tutup lawang. Alpi Official. Maidi Udung-Udung. Iya. Ya, apa kabar? Wih, himung banar aku kedatangan YouTuber banua yang alhamdulillah sangat terkenal. Alpi Official, YouTuber musik. Wow. Wah. Ya. Udung-Udung Channel, YouTuber pendaki. Hei, mantap. Tapi di sini kita kada mendaki ataupun kada menyanyi. Oh, jadi Jadi kita hari ini membaca berita yang lagi viral. Woi, mantap, mantap, viral. Dangar-dangar di Balangan ada yang lagi viral nih. Nah, iya. Ivi. Ivi. Iya, Ivi. Jadi kan aku tuh di Instagram nih. Sampai-sampai Instagramnya Habar Kalimantan memposting jua gitu nah. Jadi kucari, "Ih, siapa nih urang nih?" Jadi ku, pina bepandir, pina lantih gitu nah. Kucari, ih, anu apa, di Habar Kalimantan tuh sekalinya ada ngarannya jua Ivi. Ivi. Nah, nyarku apa aja ngaran itu, stalking kah? Nah, jadi kumasuki, oh, urangnya dasar bungas langkar aja, Bang. Wih. Tapi itu sudah bisi pacar. Wah, tahu lah siapa pacarnya? Siapa pacarnya? Ini aku ada jua berita. Ya, nah, berita ikam apa juga? Jadi ini ada berita, menurutku ini apa yo? Kasihan ada jua, Lucu ada jua. Jadi aku bingung nih. Iya. Antara lucu lawan kasihan. Iya, cuma apa? Kayanya lebih banyak ke kasihan pang, berduka pang. Inilah judulnya tuh, mertua laporkan menantu gara-gara alat kelamin terlalu besar. Padahal mestinya malah nyaman lagi. Ih, nyaman lagi aja. Ini mertua. Oh, yang mertua. Bisi anak bibinian. Oh iya. Nah, minantunya ini kaganalan. Oh, kaganalan banda leh. Nah, jadi dilaporakan ke polisi. Oh iya. Terus pang kaya apa kisah lanjut, nah, anunya? Ini lanjutannya. Lanjutannya kaya apa aja? Diproses gitu. Probolinggo. Oh, di Probolinggo. Seorang mertua di Probolinggo melaporkan menantunya ke polisi. Sang menantu dilaporkan gara-gara memiliki ukuran kelamin yang tidak wajar. Waduh, kikira tuh. Rupanya melihat kami. Ih, maintip lo leh. Maintip, Pak. Bah. Pelapor yakni Nedi Seto, 55 tahun, warga Dusun Brukan, iya, Desa Maron Kidul, Kecamatan Maron, Kabupaten Probolinggo. Nedi melaporkan sang menantu, Barsah, karena dianggap sebagai penyebab kematian sang anak, Jumarti, 23 tahun. Oh, mati kah? Mati. Wah. Mak, umai. Menurut di judul ini karena kaganalan. Waduh. Cuma kita baca lanjutannya. Iya, lanjut, lanjut. Umai, sadisnya memati ilih. Mengenai laporan tersebut, Bawisa kah kira-kira? Kasat Reskrim Polres Probolinggo AKP Rianto membenarkan pelaporan itu dilakukan pada 11 Maret 2019. Oh. Dasar bujur aja. Dasar bujur. Rianto mengatakan, Barsah dan Nyumarti tinggal satu atap di rumah Nedi. Iya. Satu hari sebelum kejadian, Barsah berhubungan badan dengan istrinya. Usai melakukan hubungan suami istri, Barsah kemudian keluar rumah. Namun, keesokan harinya atau tanggal 25 Februari 2019, sekitar pukul 6 pagi, Nedi menemukan Jumantri sudah tidak bernyawa dalam posisi tengkurap. Jenazah Jumardi sempat diperiksa petugas medis setempat dan dinyatakan meninggal akibat penyakit epilepsinya kambuh. Oh, kada marga kalian. Hei, lo kue kawan mengata kakajut. Hei. Kan bentuknya tuh kan elastis. Oh iya, jadi, iya. Nang ganal rasuk, ya, halus rasuk. Oh, jadi iya. Kada marga mati karena kaganalan. Oh, iya. Oh, iya. Berita kaya ini nah. Bah, juga lih. Keluarga korban dan Barsah menerima dengan ikhlas kematian Jumantri. Mereka lantas menguburkan jenazah di tempat pemakaman umum setempat. Tapi dua pekan berselang, kematian Jumantri dipertanyakan Nedi, yakni setelah berhembus kabar bahwa Jumantri meninggal akibat ukuran alat kelamin Barsah yang tak wajar atau terlalu besar. Isu tersebut sampai ke telinga Nedi hingga akhirnya ia memutuskan lapor polisi. Oh iya, iya. Awalnya keluarga sudah menerima kematian korban, namun karena ada isu-isu yang tak bisa dipertanggungjawabkan, ayah Jumantri akhirnya menginginkan kematian anaknya diusut, kata Rianto. Kelanjutannya kada tahu. Oh, bah lih. Nah, menurut komentar netizen kaya apa ja lah? Adakah? Ya, komentarnya kaya apa jar? Komentarnya ada lah. Ada. Oh, kada ada lih. Oh, sadis banar mungkin itu berita lih. Berita jadi asa kada masuk akal ya, boleh. Ih. Kan bentuk ampun binian tuh elastis. Iya. Maka kada suah jua pang aku lah. Muai, kisah nih. Amunnya kamasukan Kada suah, nang kada suah halus sekali kalau. Apa? Heeh. Kamasukan nang ganal kan elastis. Elastis, iya iya. Kikira lih sekali masuk tuh kaya wadai kulambin tuh ngelembung lo. Ikam ada lagi kah berita viral yang lain? Aku mencari lagi nah. Adang dulu, aku nih, ini kan aku nih mencari dapat di Aku mencari jua lagi. Iya, iya, iya. cari dapat di Habar Kalimantan. Aku nih ada pulang nang hanyar ini nah. Eh, napa jua? Yang update masalah si Ipi ini tadi inya memberi semangat kam lawan bubuhan nang pendaki. Wah, aku nih kan pendaki. Weh, himung ai nih kan ada bebinian bungas nih nang menyemangati. Sebujurnya aku tuh penasaran jua pang handak tetamu. Nah, kalau aku dengar tuh rasanya orang mana, orang Balangan jar. Orang Balangan. Orang Balangan. Nah. Apakah kita undang ke podcast nih? Nah, bisa tuh. Kita ada kontaknya lah. Kontaknya udah ada, Bang, belum? Punya ada kan, hubungi aja. Ya gitu kena, ayo kuai Ipinya menonton kena ya lo. Nah, jadi, nah, bisa. Ipi, Ipi. Ayo Ipi, Ipi. Eh, Ipi, Ipi. Ipi. Datang ke sini, Ipi. Kan apalagi jadi ini parak aja nih. Kan aku kan orang Amuntai. Nah, aku sajam aja nih. Nah, ya lo kuai handak baisi kaluarga di Amuntai ya kalau. Nah, nyaman batur biaya. Ganal aja benda. Ikam memberi komentar tuh, Pi ai, istilahnya tuh memberi komentar semangat ke pendaki tuh paling kada umpatkan aja mendaki ya kalau. Nah, iya bujur. Aku mencari jua nah. Harus dapat. Berita apa? Harus dapat lagi aku. Nah, ini aku ada dapat berita nah. Ini di Facebook postingan Inyuh Banjar ke Neo Habar Banua Kalimantan, iya, atau HBK. Nah, nih beritanya. Tak sadar wanita yang dinikahinya ternyata laki-laki. Mai. Itu di mana tuh? Di mana tadi? Di mana itu? Di Facebook nih. Kada, maksudnya di mana ya, daerah, oh, mana tuh? Iya nih, lanjut dah. Tribunvideo.com, seorang pengantin pria berinisial Muh, 31 tahun, warga Mataram, iya, oh, NTB, melaporkan Mit alias Sup, 25 tahun, pengantin perempuan yang belakangan diketahui berjenis kelamin laki-laki. Uma lih. Kaya apa ini istilahnya? Bepacaran kah banyak kada sadar bepacaran lawan lakian. Rupanya tuh nama aku bingung jadinya. Kada terasa ai, kada kaya terasa ai kalau banyak kada pinandu kan. Anu nih, kikira jar urang bahari itu napa, tetukar kucing dalam karung aja. Nah, mungkin ya kaya ini lah, kada suah betamuan kan. Kada suah betamuan, kada suah pander. Iya. Jadi kawin, sekali malam pertama saat dia harinya tarung. Mah, tarung li anu belawannya ya kalau. Pada besawangan. Eh, kada kawa Teng, teng. kada kawa, kada kawa berasuk lo. Kaya apa tuh leh? Kaya apa? Berarti dibatalakan kah itu atau kaya apa? Nah, ini kelanjutannya kaya apa? Lanjutannya kaya apa? Iya. Muh melaporkan Mit atas dugaan penipuan. Diketahui Mit berpura-pura menjadi seorang wanita hingga akhirnya dinikahi oleh Muh. Dikutip dari kompas.com, Kepala Subbagian Humas Polres Lombok Barat, Iptu Ketut Sandiarsa menjelaskan awalnya pengantin baru ini berkenalan lewat media sosial. Oh, nah, bahaya. Hati-hati, hati-hati. Karena wajah di foto bukan jaminan. Iya, iya. Lakian gin kawa jadi binian. Ikam ambit coba bebek. Kawa ini jadi binian. Kawa. Lanjut, lanjut. Iya. Lanjut. Lanjut. Tak curiga, Muh pun memberanikan diri mengajak Mit ke jenjang pelaminan. Wih. Weh, anu nih laki sejati nih kisahnya kan. Kemudian dari perkenalan itu timbul rasa cinta. Wah. Pas cinta. Semudah lakian. semudah itu kaya lu. Aduh, Ipi kelawasan jomblo kayanya. Iya, iya. Timbul rasa cinta. Oke. Keduanya sepakat untuk menikah pada 2 Juni yang disaksikan tokoh masyarakat dan perkawinan tersebut sah secara agama. Wah. Wow. Harus kaya dicek dulu sebelum nikah tuh. Wahini nih banyak. Jangan. Hei. Kedok Mit ketahuan saat malam pertama karena Mit enggan berhubungan. Oh, iya iya. Bah lih, camuh jua lih. Malam pertama kada hakun. Maka sah udah leh. Oh, sah. Heeh. Maka minta jatah nih. Mai. Malam pertama. Tapi kada ada dibari leh. Kada hakun, kada wani. Kada wani kalau ketahuan. Bacang kuning mengeluar. Di malam pertama, Muh mengaku sudah curiga kepada istrinya, Mit. Iya. Pasalnya, Mit menolak untuk diajak berhubungan badan. Iya. Lalu, kecurigaan Moh bertambah saat di malam berikutnya, Mit tiba-tiba mengajak cerai kemudian kabur dari rumahnya. Merasa aneh dengan istrinya itu, Moh akhirnya mencari asal usul Mit. Nah, terlambat mencari asal usul. Iya, langsung semestinya. Kawin haja. Iya, semestinya tuh cari tahu dulu. Iya, iya. Soalnya kawin tuh walinya kayak apa jua, disiwa kah atau kayak apa leh jua? Nah, itu. Nah, iya bujur tuh. Moh akhirnya mendapat informasi dari kepala rukun tetangga bahwa Mit yang sudah sah menjadi istrinya adalah seorang laki-laki. Mai. Ya Allah. Seandainya buhan ikam nah kawin kayak itu kayak apa? Bah lih. Mun aku lih biasanya supaya jangan tetukar kucing dalam karung nih, diharai lo gitu nah. Dicubai lo leh. Ya, jangan dicubai, kawannya kada mau. Ikam? Jadi amun aku teh kayak apa leh? Ngalih, aku balum tahu lagi nih, balum kawin lagi. Nih kan seandainya aja gitu nah, mengantisipasi kira kawa ya mikirakan gitu. Mun aku napa nih, menurutku kulihati muhanya holo. Muha tuh kada kawa menampilkan, lihati awak-awaknya holo tuh nah. Oh, ikam gitu leh. Lihat di awak-awaknya ini kayak apa? Apa nih. Maksudnya tuh kita kan binian lawan lakian tuh lain awaknya, jangan ada kita. Berukul lah. Terus lanjut, lanjut, lanjut. Kan napa nih, lakian lawan binian tuh lain awaknya. Amun binian tuh ada tahalus tuh awaknya kayak pinggang-pinggangnya. Mun lakian tuh talibar sedikit. Kalau inya bejaket pang? Bejaket ketahuan aja jua. Apanya ketahuan? Tahuan apa nih, bentuk lekuk. Wahini tubuh operasi. Bentuknya ada. Binian lawan lakian apa bedanya? Yang ianya holo apa nih? Aku ngalih menyambut nah. Jangan-jangan nih dua beisi kelamin. Siang naiki niur, malam beindrok ya kalau. Kan kalau bejaket tuh ketahuan dari batisnya holo. Batisnya tuh kayak misalnya binian tuh batisnya halus-halus kan. Amun misalnya batisnya halus jua lakian tuh kawa napa nih, misalnya lakian tuh nah bencer maksudnya tuh, ketahuan banar batisnya ganal. Oh. Ada ya binian batis ganal. Apa? Mana? Lemaknya. Ya ketahuan aja itu muhanya pulang. Amunnya besepatu pang, sepatu ladung misalnya. Ih. Lihat di pahanya. Kada, orang lihati. Pahanya pakai rok lah. Lihati. Beneran ai. Oh, orang kalau lagi menjawab. Orang lihati mukung kah kada gitu. Nya ketahuan aja gitu nah. Kayak asam dibalah dua tuh kan ketahuan aja nah gitu. Wah, ini kamu nih omes nih. Amun inya belapisan mah kayak apa? Barang ya lagi subtek anaknya ya kalau. Lihati ininya ketahuan nah. Suruh kiau Agus aja. Bila ipin yang nyaring suaranya Gus ya, berarti lain dong. Ubah suaranya leh. Nah, dintu. Oh, jadi kayak itu cara buhannya kah. Iya. Kalau yang menurutku kayak inilah. Ya, menurut kamu gak, Pak? Sebelum nikah kan kita minta pengantar dari desa, Iya. terus minta pelimpahan dari penghulu. Iya. Di situ kita minta surat keterangan, keterangan surat izin menikah dari orang tua. Iya. Keterangan bersedia. Amunnya kada besurat-surat itu. Nah, Eh, tapi kan kalau dari segi agama pasti ada KTP itu kan. Mungkin ya direkayasa atau diulah bisa. Mungkin bisa direkayasa atau sah secara agama. Tapi kan aja bunyinya. Inya tuh kada sah secara hukum. Makanya Secara agama tuh tertulis. Pakai KTP jua lo. Kayak itulah. Cuman jadi inya tuh be-KTP atau be-KTP urang kan? Nah, apakah kan inya disulap, KTP itu bisa diubah jua. Jadi apa ngarannya di Dukcapil tuh bisa digandakan. Wahini nyaman haja pulang teknologi. Oh, bisa kayak itu kan. Bisa. Oh, berarti kawalnya kan Dukcapil maulah, Dukcapil mau nang gitu lah. Hakon lah Dukcapil maulahakan? Ada hakon pang. Nah, ikam misalnya ada menggandakan KTP, saikongnya binian. Hakon lah. Paling kita tuh pakai kayak printer, ada wahini kawa di Nah, makanya orang tuh gawe saurang, ya saurang maksudnya, kada ka Dukcapil. Jangan nah. Dukcapil ikam aja. Habis kurang kena Dukcapil karena ikam. Maaf ya. Dukcapil kan ada hakon kayak itu. Oh, jadi kan bisa beulah kayak itu. Kada nah. Kada bani aku. Tapi itu tadi bisa. Hah? Karena apa nih diketik-ketik, digambar-gambar, lanjut tuh friend. Oh. Ketik, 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 sakit kau nih. Aku masih heran nah. Kenapa jadi sampai kawin lawan lagi? Iya pang, bujur. Asa kada logis gitu. Jakaan mangawini leha. Umai. Eh, aku Ivi dah lah. Atau Ivi. Ih, aku Ivi dah, aku, Vi. Vi, aku padamu biarin, Vi. Weh. Apalah daya. Hei. Nah, Ivi ini napa bewarung kah? Nah, bangun tahambur gasbek kan. Aku saking senangnya aku nih lalu ke itu. Ivi, Ivi banget teh. Kalau kau dengar Ivi nih kada bewarung gitu. Kada kawa modus sama kisah ka warung, kisah manamui inya. Jangan kena aku langsung buat mamaku aja gitu. Beneran ay. Ivi, Ivi. Gila Ivi, kau Ivi. Ya. Ivi. Kena kita pacaran, Vi, ya, abis nikah ya. Wah, anjing. Menurut ikam Ivi itu sadang lah? Sadang. Boleh liwar pada sadangnya gitu. Oh, sadang. Tapi menurut Ivi ikam ini sadang lah gasan inya? Ini pertanyaannya. Ngalih bener tuh ada. Ngalih banar. Tapi aku percaya, bang. Aku tuh kan mencari bini gini aja kam sebenarnya lo, mau makan lah gitu nah iwak karing, iwak karing lawan mandai gitu, lauk mandai. Apabila inya mau makan aja artinya tuh Manusia. manusia tuh. Artinya kan inya hakun aja hidup. Tapi mun selagi aku kawa haja bacari kada bakalan mau memberiakannya makan gitu ya kalo. Aku malah katuju mandai. Aku gini katuju. Kalonya ada mandai aku pilih. Emang kada tahu aku Ivi, Ivi ini di mana gitu nah. Ujar habar di Balangan, di Paringin, belum apalagi betamu nih. Hendak kayak betamu gitu nah. Ya, temu kangen kan jarang tuh. Tapi jangan modus kayak itu. Betamuan gin betamuan bakawanan ya. Eh, iya tuh bakawan temu kangen kan soalnya aku kawannya nah. Nah, kawan kan agam ditikung mungkin nah. Ada inya kada menarti hendak jua lawan sorang nih. Lawan aku gin belum tentu nya hendak, bisa kada hendak, nambah bungulan aja nya. Kalau kau, Vi, tapi bet, aku jujur kayak Ivi ini viral, inya tuh kada viral ya kayak yang sebelum-sebelumnya. Kalau sebelum-sebelumnya tuh kan viralnya karena apa yu? Sekedar viral biasa, maksud biasa apa yu leh? Karyanya tuh kadada. Kalau kayak Ivi ini menurutku setiap kalinya live IG tuh kan aku nonton. Itu inya memang bisa menghibur orang dengan kata-katanya, dengan ya apa jurang tuh bahasa inya menyampaiakan kan, yang apalagi yang dipakainya ini nama Amat, Udin, Iki rasanya nah itu. Nama pasaran leh. Nah, nama pasaran nah, mantap tuh kayak itu, kreatif. Jadi Ivi ini orangnya ada sombong lah? Kada, kada sombong, kada suah pang, belum dibacanya ampunku nah. Nah, jangan beranggapan orang yang kada membalas chat tuh sombong. Iya, iya. Mungkin Ikam betamuan aku, kita kada kenal. Ikam menagur aja kada. Iya, siapa ikam ya? Aku kada merawa ikam, jangan sambat aku sombong. Iya, soalnya belum kenalan. Iya. Nah, iya. Jadi jangan anggapnya sombong. Ivi ini kada tahu pang. Kayaknya kada sombong pang orangnya. Udah, punya Nek. Kita bawai betemuan, iya, baulah video, kira-kira hakun aja nah. Nah, mudahan ja pang, ayo. Mudahan aja. Berharap aja pang ku tuh kalo betamu jua kan. Apalagi bisa banar gitu namanya mengerti buhan pendaki kan. Inya apa? Kalau nyahannya kolab lawan inya, bayar kayak. Kada kayaknya. Nah, kayak ini aja dah, amunnya kita mau memastiakan, kita datangi langsung, kayapa? Bisa aja tapi, berangkat, tapi ala berangkat wahini? Langsung. Hei, kita, jangan ini langsung. Guring, nya guring, nya ada guring. Guring lah inya. Malam ini istirahat, aku tuh memikirkan juga kesehatannya gitu ya. Wih, modus anjing. Kata-katanya udah keluar. Hei. Nih, aku ada dapat berita. Oh, ya. Nah, napa pulang? Silakan. Bujur kayak, diajak mancing 15 pasien corona di Klaten berhasil sembuh. Diajak mancing maksudnya. Bah, kenapa? Kenapa yu? Kita baca dulu. Cara unik dilakukan Rumah Sakit Daerah RSD Bagas Waras Klaten dalam merawat pasien virus corona, yakni dengan mengajak mereka memancing ikan lele. Hasilnya 15 dari 19 pasien kini dinyatakan sembuh. Pasien tersebut diharapkan bisa terhibur selama menjalani masa isolasi. Dengan memancing ikan lele, setidaknya mereka menjadi memiliki kegiatan di waktu luang. Adapun protokol kesehatan tetap dijalankan secara ketat. Kita langsung aja. Dokter merupakan, ya, dokter yang merupakan alumni UGM 1991 tersebut kemudian mengaku komunikasi tenaga medis dan pasien berturut Intinya membantu aja nah. Pengembangan. Gini kayak nang baca anu, kawan. Ih, pada intinya, poin-poinnya aja ya apa? Pada intinya tuh kalau kita diisolasi itu urangnya sa ngalih lo, kita nih diisolasi ini bisa stres. Makanya kita selalu, mun aku nih di rumah begana aja seharian bisa stres jua aku. Iya, iya. Makanya apalagi urang dalam isolasi 14 hari, bisa stres bener tuh. Ih, bujur, bujur.